Waama diggoona beetote oogeetino aade dabbichina'ot Kafi Televizhinooche gooroosh qanniti haneena'on yecha giddet haneena'ona tookki Tsiyoon Taaddel yago geddem taane ciiroosh beddaana tookki agabot. Shiichoona kote taanoosh no beshemmona. Ubbe kaattoona macce gaachittinon xiishim gawaatena'on dega dabbe gedona kuphiyo qaawummo tunon Gobi dubbiye mikkire kexo arichitem. Mikkire kexo ikkinne guude 7nne natti 17nne kote injon geddi beete. Taajjeto Kabbede xaa'ooche shakki taanon Betele mimmir giddi emmine. Mikkire kexo ubbe kaattoona macce gaachittinon xiishiyo bi qoode heeno tuno getteetam. Kafi guudo Gobi dubbiye mikkire kexo ikkinne guude 7nne natti 17nne kote injon gedditommosh danehem. Dubbiye mikkire kexo bi geddit kote injoona beshet 2017 maarenatti yame gawaaton qoppe gedona dabbim 2018 maarenatti baajeton kachiyoye besheta. Yame toommooch yaateemmo tunemmona beshet 2017 baajete natti mikkire kechi yame gawaato dubbiye mikkire kechi ikonomi moosheneexe koomite kicechino doono Teshoome Taammenena giddeta mikkire kexo gaaminona yaatetem. Giddet saniideena'o toommooch gabini shalligeena'on mikkire kechi naayina'o shaaddiitina'o tunemmonam. Gallaamittinoona tiit shalligeena'on beshoon kuphi shuunoona ebommono nire ga'oona tiit shalligeena'o dabbim goorena'o daggooch tachoona boono shuuneemmoch mikkire kechi naayina'o kaattoon kotiitetam. Genni kokesona qoppeet gijjoon shuunooch heechiyona shago tunet uumiyooch gimooch giibeet dabbo kupheemmoch naayina'o hichetina'o tunemmona, tiit echena'och dubbiye mikkire kechi inde yaaniye noonino doono Alemaayyo Hayilena wocho ichetem. Yeshiyoona mikkire kechi naayina'o maccoochi uumiyoona gallaame qeejje echena'on wochoona ubbe uumiyon xiishiyooch boono qoodo hoogetone getteetem. Mikkire kexo bi geddit injoona 2018 maarenatti baajeton 2,314,890 birawa 34 taamuno tuni kachiito tunemmona. Beshet 2017 maarenatti sektere koore kexina'ochi gawaate riporto dubbiye hille inde qeejjech doono Taarreqeny Taaddesena giddeta yaate ogiitem. Beshet natooch iibaareyona tuneba ikonomina beshe ino iibaareye mooshina'ona bekket gallaame daachena'ona nire gaena'o mikkire kechi naayina'ona tiya yaateyo giibeto tunemmona. Tiibeet echena'och beqqim kuxina'ona wocho echeemmo tunoona mikkire kexo bi geddiibeet kote injoona dubbiye naallee kechi riporton elloona barbare ukkurittinena'on kacheemmone geta quye hegetona haanon xaa'ooche shakito nushinayo Taajjeto Kabbedenem. Kafi shiishe yemene shaddo tunet mashqare baaron qeeci hinnoona baarooch yechet yamon toociyooch ubbiyonna bi qoodon keye getona Kafi guude qeejjo shalligichitem. Baare shiiche qanne hinno beet daqqo qoodech kuxina'o daanetocha qoppeete. Taamiraat Haylich daakko beetem. Xoobon yaabit guude inde qeejjechino doono Indaashaw Kabbede gettitoommon Kafechoochi amittine malleto tunet Kafechoochi yemene shaddiye mashqare baaro qeeci hinnoona bi baaremmoch koonjo immi shuuno qaawihe itone. Baare shiiche qanne shuunena'on gawaati beete geta kaachet komitena'o koonjo immi wullittinoona shuuno qaawimmo tunono digenitone. Guude hille qeejjechinona gamiye yaabe wulleno doono Demmellaash Nugus boqoodoona baaro ooge yem xaayina'on macejikkoche kotti qaawu beet shiiche qanne shuunena'on koonjo immi gawaato qaawihe itone. Daqdaqona beet komitena'o boono shichichet wullittinon tatet innona keyo qaawimmo tunono tiijjitone. Xoobon qoodet qoodech kuxina'o daggochenno yibbaatitina'o boono immiti biriyoona xaa'e qannayoona gamiye kicooche kotti beet shuunena'o koonjo ima gawaate beetina'o tunon gettitete. Komite daqqoona xaa'e qannaye komite yamon qannaya inde komite daqqoona qoppe bitoye gub andi baaro gimo shiichoona shuuniya bede shuunena'on baariya shuunano geetinnone beeto. Darche beetommon beshet 2017 maarenatooba xaa'e qannayoona gamini shuuno shuune geetina qeecitinona baaro bi baariyemmommoch bi tunetinno beete. Wotta hagoor aroye beshon. Qeeci bi baariyemmommoch xaa'oon waanne woy inde baaro baare beeti xoobe kitaamitoon gamichi xallaye shuuno. Aro beet xaa'oon xebbay beet kexina'on tiijje shuuno. Ooge shiillo beete, Kafechi qoce shiillo ooge goddemme kexon wochi ishepho qaxerona huuto are kitaamitooch xalliya bede tatiya bede mooyina'on tachoona are shiillooch Kafin bekkiyo hakkim qaaphena'o waabo giiresh waammi boch boono bekkem hinnon tache shuuno shuuna beeton. Bicheti inooche hagoor wotta ya 2,570,000 biro kicemmonone ane no yamito getone. Lebin barbare gamiye xuubochen no bariya qoodito. And wotta 7,008,726 beddetone getone. Ebi geto no yamochen shaasha ikko tepo hullo keemu kisho beddetone getone. Ebi battiye katine gooron xiishona gamiyon kicon no kotteto hin shabaatte raggooch bulle botooch no yamit yameena'on shuura arikka no kicigaata no yamon kaamet kaattoona tooceemmone no ibet shalligoone beeto. Mashqaree baaroo immona asho dammii yeshii beeto amoonane. Bare noonooch biraammii beeto. Mash qaroone gettee beeto. Mash geto bullo mashi ikeyo getone. Qaroo geto taatittino getone. Qaretee geto taatittino. Mash qaroo geto bulla ikko. Giishon oogon maacheen ama anaamon bari bariyaano bullo mashi kechii gaddooch bi baarii beet baaroon bi tunoon bekkii beet baaro tunoone. Bullo bi diggene bi qaawemmo aroon aabichire no baaremmo ga. Aabichire taho no tahemmo ga. Aabichire maachee yiich beshet bi qocoon hana showa bi bekkiyemmo ga. Bunee goppi qocoon. Maayi kachee qocoon. Qoccee quci qocoon. Aabichire bi bekkiyemmo ga. Wotta anaamo gurmaasho yiich boonosh no goorooch, aree goorooch, baaroo baaree beega goorooch, aabicha gurmaasho baarii beeto ga. Aabichi geeno baarii beeto ga. Aabichi aree gooreeti taato, wonnee gooreen tagatta beeto. Wonnee goorooch beet takkafi taato aabichi bi baarii beeto gaata. Keyire, bekkiire, no malletoon, alemooch, yawoon yaanni no qoppa beeto. Baaro qeeci hinnoona oogee yemooch ubbe macce kuxina shiiche qannoon gedde mocho wochoon beshiteete. Bara alemoochi taatee qoco katinoone bi waato. Aze Minilik inkuan tune get gaata 1889 bane. Taatee qocittino bode, 1889 bane taatee qocittino bode yito. Kafi taato, 1397n amon. Aree gooroochi Kafi taato qoco be jammarto, taatittine qoco. Aree gooro bak tiijii and beddaa baaree beet baaro tunoon bekkiyoochi no hammaa beeto. Woddo yaaget gooro. Woddo yaaget gooro baattonoone baaro baaree beeto. Bi immii beet gaaco beemo tunoon. Baaro cikka baareyaanoon. Immii beet gaaco beetone. Imooche ikkino no amittinoon bekki. Amittilani asho. Alemooch aalloon, aagetooch aalloon. Ebich qoodooch, ebin bekkiyooch, bullee asho. Biich beet qocee tahoon tahere bi kechee momooch. Bi gayoon bi xallayee momooch. And abi af, taatee goorooch, aree baaro baaree beegaata, kaareto, kaaree iqqo, baaro giddiyaano. Shuneree, bi taho mayire, bi gayoon xallayire, aacon gabire, aacon ya'ire, ya'iresh, ebiyo mooyo shune bee gooron aree gooro. Ebin eechire bi gedde momooche tawocho beshiya beeto. Iiwee gooreena'o dawiyee gaacoon imooch daakkoona, xalloona macacikkit shuunee xaa'ena'on hallo qaawi hee getoona Kafi guudee iiwee yaabo shalligichite. Yaabo worafee iiwee beeree iibaariyoona guudooch danee beet iiwee aadeena'och xallet shuunee kitaamiton hallee shuunoon kottiite. Daakkee sheqqo beete. Showee daqqoona yoochi gooree gallamee daggee shuuno gaawatee beemo arichehe. Kafi guudooch ebichi kuxo tunet iiwee gooreena'on gaawuchee shuuno guudooch danee beet awudde iiwee aadeena'och Bongi iiwee aado, Gimbi dubbiyooch Uufi iiwee aado, Addi dubbiyooch Booqi iiwee aadoona, Shiishondee dubbiyooch Shiishindi iiwee aadeena'on andiriyoona yoochi gooree gallamee daggee shuuno kottete. Ebi kottiyee shafroocha danet Kafi guudee iiwee yaabee wulleeno doono Aklilu Asefi yoochi gooree gallamee daggee shuunoochi yameetooche ikko iiwee gooreena'on gaawuchee shuuno tunoon biritone. Gallamee daggoona shuunee bee shuuneechi ikko la aaraa awudde teppe no beetete, baraa awudde teppooche iiwoona shuunee beet shuuneeno beetete, iiwoona shuunee bee shuuneeno shaahiyoochena, hin goppee biyee wushooch, gibeti aaco koodee beetaa'on, shuuneesh shiijaa beetaa'on, bobbi'i woyim woqqi dachee aalliyee shuuno, ikke teppooti shuunee itune ina gallamittinoona shuunee beet kaatto beete, bare kaattoona wotta damee kicee shuuneeno woddee kaallo shuunee boono beeti mooyino beetete, and beddaana, woddee dubbiyooch guudena gaawe dachoona damo kicee beet kaatto beete, illabi iiwoona yechet shuuneenoone, aroye maacho wotta baret kaattoona hinnatoochi no yamito iiwee aadeena'on, woyim hospital aadeena'on, macooch macacikkimi kaattoona, wochi sheppo, wochi sheppee tacho beetena yamet kaatto beete, inde yamooch no gijito, keejee iiwee aadon wochi sheppee monoonia ani inde yamooch no gijito tune bani beet hinnoon ciin ana, gubbich bareenooch wotta doojjo qaawi he immi kaattoona, keemooche awuddoochi yamo dichaa no wochaa tachit kaatto beete. Ebi awudde iiwee aadeena'on sheppooch no yammuna and nooch beeti iiwee aadeena'on gudda ciinnetonoone. Woddee iiwee aadeena'o, woddee nato yaagitinoone. Konjo ima sheppiyaaninoone, macacikkiyaaninoone. Alle begit gaata baqa qaxaro no huttiyaani iiwee aadeena'o tune gete no beggat kaatto beete. Korniso shekreto, cecee xaa'o, woy ampoolo ano beeto, gaawuchi shuuniyaano. Girgido tune ba deshimashiro cakabo beet boto bulla, tishet mooyon no ciinna beet kaatto beete, ebin ciinna wotta ana yamooch wocha no geddet mooyone beeto. Doono Aklilu daakkoona, iiwee gooreena'o boono immii beet dawiyee gaace imoye daakkoona, ciinooch macacikkitoona gaawe kitaamiton halloona, gaachech maccee kuxooch shahaniyo tuno qaawihe iitone. Iiwe aadeena'o weyim iiwe goreena'o maccooch macci jikkiti goreena'o tuno qaawihe. Waa'i bi labbiyecho weyim iriteeto du'eto xuuxatoone waa beeto iiwe gorooch bi waamoona bi manfaso beddaahana, bi qello beddaaha aroochaa gaawe nuxi yaayeroon, gaawe kitaamitoon ciinireesh imiri bi wottem kedo tuno qaawihaani, bi kedohe weyim bi kitaamitohe bashe gonde shubbeti kedo tuno qaawiyaache, kubbeti kedo tuno qaawiyaache, kiineti kedo tuno qaawiyaache. Ebi tuneti qoodooch iiwe aadeena'o maccooch boono immi beeti dawee gaaco quyee beetina, maccooch dojje shuuno no bedda shuuno qaawihe. Iiwe aadee mashirooch beeti qashe kexireetoona beeta, iiwe aadeechi nixine quyo ciinni boono hammi gaata, aree iiwe aadooch tabeegeetomon ta kedoon hamataachi boono iina maccoo doyi hamiyo hamaake yemmi mooyo beeti kaatto beeti qoodooch, nuxe iiwe aadoon halli boono yemmi kaattoona hineero shuuneeto illaabina wodde shuunoone, hagoorono shuunaa beeto. Hini 2017 maarenatooch iiwoona wodde riiformo geddetoone. Iiwe qoppachina'on hiis gillehiiso, ebi abdoyaani kaattoona hiis gillehiiso beddaahana, gaaca gaaci toommooch beeti mooyon hiis gillehiiso geddaa qoppaa nooti kaatto beete. Ebina gaawe shuuno shuunee beetina'o beecheena, bare kaatto beecheena, wosseneeti iritooch giitina'o, shuuraare toommoochina gaacoon xiishoona immaanena'o, meqaaqoo no wodde no meqaaqoo daneti kaatto beete. Ebi maach murich wodde murich oogiito, disipiliinoo beddaaha boono bekkemm tuneti kaatto beete. Arooye wotta getana macco beddaaha miideto, ikkaabe qoppoyaach gaache immi hinno gaawuchiti gaabeeta immi bedaa wocho beddenooch boono immi beeti kaatto beete labine waano qaabeeto. Partiina kottee xalleti toophi inishetiive qeppho tuneti iiwe goreena'on gaawuche shuuno guudooch danee beeti awudde iiwe aadeena'och kottiyoon tiijjiti yaabe wulleno ubbe dubbiyoochona ebishaahaaniyo dabbiyo qaawihe iitonem. Macce oogecho tunee beeto attoone. Atti toommooch beeti mooyon keejje kaattoone no biichaa beeti kaatto beete. Ikkinoochina dubbiye taato beqim kuxina'o mulloona weyim mawaaqirooch beeto bi taate kaazenooche weyim bajetoochena atte kemooch iiwe aadooch neeba hospitaalooch bajeto yeshoobe qaawihe, gijjoon beshiyo qaawihe, ebina atto kemeta macceecho wotto qaawihe, ikkino. Guttino wotta macci gamiyo iiwe aadena'ona hospitaaloona macci gamiyoon kicii iina gaacho boono qaawiheem worabbo beete. Ebina macci gamiyo boono kicitoona wotta attoon kaat kaate kemedeebi iina macceechoon wochii baamo qaawihe. Keejjinoochina hinnetooch wodde maccena'on iiwe buushaarina'o tuniitonoone. Ikke balla shichaa ikke huma uuche balla shabayi dee maccena'o iiwe buushaarina'o tuneeteete. Boono waane kiceeti gijjo wodde miliyoone gijjo kiceete. Ebi kiceeti gijjoon hini yechaa chaana boono gaachemmona baach qoccoone no getoyeena, shiichi atto kemii boonooch geddo no qaawe iim ikke inishetiivo beete, capitation iyaa beeto, iyaa no beeto. Ebaroona ubbe no guudooch beeti 50 iiwe aadena'ochona gijjo beshiito noone shichaa. Shirti shirti agenooch, shichaa shirti agenooch gijjo beshiito noone, wodde miliyoone gijjoone. Iiwe aadena'och hammito. Ebina wotta iiwe aadena'o kaate kaatereesh Jimme atto kemedeebireesh, min naayenooch kuxoon baro tuniireesh, and Bongi iiwe aadooch shuune beeshino mun naayenooch tuneem attoon baddiqanniireesh, kaate arooch mattaawoqoon baadiireesh, boono gaachemmon tuniye kaattoon no shuunaa bee shuuno beete. Ebinalla macceechoon wochaa bee no hammi gaata baale kishoon irkaato wodde taane geto no qajjemo gaatonoona, ebiyaa beeti iritoochina wosseneetomon biichaa bee no hamaa beeti kaatto beetonoone getooch qaabaani. Labich kaattoono bi shuunee beeti mooyo beete, baareenoono beddaaha daabbaa bee kupphii bee hamo qaawihe. Ebich and no kottiti hini macce jikke shuunoon awuddooni no kottito, Kafi guudoochin ubbe dubbiyena'ona ebi tamokkiro yeshireesh gallaame dagge shuuno, hiyoochi gallaame dagge shuunoona, gurmaashoon ibaariyoona, baalehabto weyim gaannechuwaano beetina'on ibaariyoona, bare bare shooye geenena'on kitaamitooch beeti gaache bataashena'on ibaariyoona, iiwe aadono tunaba hospitaalena'on qaxaree hottiyo, macci jikkiyo, mashiroon gaawuchii wochii taacho, taapheeloon bedda wochii laxxafii iina, iiwe aado tuniye shuunoon gaawuchii shuuno qaawi yemmi wocho beshooch qaawi. Doye xurittinoon quyoona doyechina'o daachoon diciyo qaawemmo tunoon Kafi guude Dakki katame qeejjo arichitam. Katame qeejjo googe qiicco beshet doye xurittinoocha emme shimboona 2018 doye shuune shuuraarikkoon geddite. Katame qeejje taate danee Haanooch Biruktaayit Biraani. Dakki katame qeejje ibaare gatte koore kechi doye yuunito googe qiicco beshet doye xurittinooch immishin bee qaaroona 2018 maarenati doye uume shuunina'och gawaate xoobo gibe dannihe. Dakki katame qeejje kantibeno doono Belay Baaddeg getti toommon doyo bulli macce kuxina'och gaaco oogeto tunemmona iiqqoon kupphiyona maccoota diccoona uumeoch doyo xepho tunoomalle tetone. Doye xurittinon quyoona doyechi daachon kupphiyo qaayemmo tunoomalle tetone. Doyo ikke showe diccooch ooge henecho tunoon digenoona doye xurittinon xiishoch doye yaabechina'ona qoodish kuxina'o gogoona shuuno qaawihe iitone. Xooboch doye yuunite 2017 maarenati shuune gawaaton giddiitina'o ibaare gatte koore kechi wulleno doono Derejje Debbeb getti toommon doye uume shuuno qoodish kuxina'o kottet doye goroona shuunemmo tunemmona 2018 maarenati doye uume shuuno daachecho tuniyoona doyechina'o daachecho tunemmoch shalligichitone. Dabbimmoch 2017 maarenati doye gattoona bekket iriteena'on bariyoona 2018 maarenatooch daacho eemmoch bulliyoona gogoona shuunoona daacho deewo qaawihe iitone. Beshet baajete natooch doye shiijjeroocha emmi shuuraarikkoona doye qiicoon ceechooch kottet shuuraaro hagoor baajete natoocho kupphiita dabbo qaawemmo tunoon Catti dubbiye doye koore kexo arichitam. Koore kexo 2018 doye shuuraarikkoon geddite. Admaasu Phexros qannayito beete, Tekle Hayili giddiyemmone. Catti dubbiye doye koore kexo googe qiicco gaawe doye xurittinooch immiyaabe qaaroona 2018 maarenachi doye shuune shuuraaroon kottimmona xooboch danee qeche ibbaaton geddit dubbiye hille inde qeejjechino doono Selemoon Hayili doye shuunoon xurittino quyeti hinnoona shaaddo qaawihe iitone. Ebi xooboon no kottemmonalla doye shuunoon ciinnimmona no bulliyoon andi biich needha yibbaataa beet no tuneeboot, menich kotaa beeti toshiyo tuneeboot. Ubbiyona doye kexon beshe waatasho gin woddono yibbaatemmo doye gaacon ariyaa beena. Doyo ashi wushoch bi immi beeti gaacon ariyaa beena. Tunebaani doyoch no immaa beeti koonjo ami shaahone beeti mooch toommoochi manja no yibbaatemmo. Besheti doye natoch taato doye xuritinon deewoch gabinona gibaaton ceechoch hammeti hamono kotitone. 2017 maare natoch doye sekterona shuuneti gaawu gaawu kuphe shuunena'o beetete. Aroommono meetinire shuunena'o no dihiti mooyina'o beetete. Ebi mooyina'on afaafinoona tacho qaawi beeti mooyina'one tuneemmo. Doyo shiijjerocha immi shuuraarikoona doye kexina'och meeti macce shuuraariko gitone. Meeti gibaaton kiciye shuuno shuunetone. Gijjo macce shuuno shuunetone gabinona. Ebi shuunona doye kexina'on wochi shephe shuuno, doye kechi maacon tache shuuno, doyechi koricon dukkiye shuuno, barbare doye gibaatena'on, doyechi kote gabberon, ina meeti mooyina'on wochi tachi'i doya dojje shuunoch mashaamimmi shuunena'on shuune shuuno shuunetone 2017 maare natoch. Yeshiyona doono Selemoon Hayili ariyona shuriyona gallamo tuneti shiijjeron doyona hallo qaawimmo tunon kotitone. Eeno doyoch bedditi doyechina'o ikkona kexoch echiyanon doye kexoch waare boono koberiyemmona, doyo boono kottemmi shuunoni no shuunemmo. Ebich shiiche kote doyo beete, 1noche 6noch beete, 7noche 8noch beete, 9noche 12noch beete. Ebi doye daqqena'ona doye eenoch beeti doyechina'on doye kexoch deewi shuunoni no shuunemmo. Kaacheti doye shaahino beshona saayinse doye shaahena'och, noone doye shaahena'och, hidde doye shaahoch kaacheti dojjechina'ona daakke doyon, dege doyon imiyeti hinnatoch gaawe hinnoona doye xuritinon quyimmi noona, meeti doyecho kimoche kimoch besho no hakkimmi noona, meeti doyechon yuniversitich no gijjo hakkimmi noona, doye xuritinon quyiti noona hamme moone beet moone beeto. Catti dubbiye doye koore kechi ulleno doono Mulgeeta Kifili bowaanena besheti doye natoch 14,000n kobereoch yameta 9,183 doyechina'on kobereto tunoono shalligichitone. Doyechi kobero ooge toommon shebi'i nooch biiyo tune'i anno ba no beeshito, doyechi qoodiyo bi tuneti qoodoch anda dur gude daqqona echeti yamono beete. Ebi yamo 12,583 doyechone koberemmo itto shine getana no biicheto. Nono qellona gishaane no dammeto. No bariti doyecho beete kexi kexona gudda'ana no dojjechina'on, doye kechi ullena'on ibariyona diyi koche kottane no bariye shuuno no shuuneto. Kuxi kexo beeto beete. And barbare wofashina'ona mi shuune beche wotte waa'ina kexo beet doyechina'o beetete. Kuttiti no iboshin macirash nooch kobere boatena modeerona dojjechina kobereti doyechina beetete. Ebi yamon indittinona echeti yamon tojichish baron alla daakki koberemoone no beeti shalligo echaana no maa beeto tune qoodoch doyecho alle gaata, wondi dojjechocho amocho doye kexino aggetano gaac allo bi tune qoodoch dojjechina'och, doyechina'och kobere shuuno kuppe hamme moone beeti moone ta kotiyemmo galleto. Bajete natoch doyo shiijjeroch immiyaabe qaarona 17 miiliyoone bire woye dambo kichona doye qiicon ceechiyemmo tunono kotitone. Injon qoodetina'oche supervaayizereno Taaddele Malaakina doono Admaasu Gebremaariyaamina boono qoodon kechemmina'o tunono kotitete. Guddi guddina ebi doye shuune toommoch beet mooynon maccon yeshaanon, dojjecho yeshaanon, doye qoodech kuxinon yeshaanon shuunem shuuno toonone. Yamelik gabinon gabinona yamon qannayiton kobaroche kottina and kilastere daqqoona 2018 doye maare natoch gutte doye kexino and kilastere daqqo bee doye kexino gutteno, 1,500 doyecho kobariyemoone immi shalligoone no echeto, yamo no echeto. Dubbiyo bi kindiyemo quyeto tune beetena. Dubbiyo ebi besho no kindiyo hakki, ebi decho no kindiyo hakki. No gin 1,500 doyecho kobarire doye madoch ame doye wonjalon doye kottemmone, dabbemmone, natoche 2018 maare nati kelle aganoche kottina ciiro bedda doyemmi noone immi shalligoone no echeto. Yamelik ebchi likkona no qannitoto noon geto qaayo galleto. Andi qexxayocho tune gaata taachi amo ebi yaabe no gaawchi gaawira qono boge negi gaata cuchiyan kedhina'o no tune gaata taatoane no bire gwedon echere qiicce beni la taatoon echo jikki kotechin tono ni anoche cuchiyan kedhina'o beetete siminto wala wali ano liisho ge ano beete illa shappe moyina'o beetete. E baron bedda ana qiicere de shaqato yeshichi taatono shappe moyina'o bega echere geta no doye kedon xabara gide gaachire shuni emma tani ata 2010 yamata beetinne no beetete. Andi yamono decha e bare no gabi woddon baaro gocheto beete, gobbo goche beete, ato gocheto beete, hamma tokka utsano icha womon gidde anoche irsemiro nabbabe anoche tayti ne no beetete. Ebosh macci sabasabire bunoche no gimmi gabi macci sabasabire roche zuriyon cuchchem taane lisho gechchem taane ata yabetinne no beetete. Qaabi Aabigime Itoophiyaa maccena'ochi woraafoch 2010 doye yemoch 120 hume doyechina'on doye kexocha maanjoch yama shuune bibeemon doye biiro ariichite. Doyechina'on maanjo doyechina'on diciye qanna ooge heenecho tuno malletete. Itoophiyaa haane gaacoche danet qihon Beetele Memmir giddemmine. Qaaba Abigime Itoophiyaa maccena'ochi woraafe doye biire hille ulleenona doya dojje taache gatte ulleeno Dokter Desta Ganami biriitocha, woraafoch andire doye natoch 120 hume doyechina'on doye kexocha maaye maanje shafire gaachecho tuniyoch shuune beeto tunon tiijjitonem. Beshet natoch woraafoch biqellona kit maaye maanje shafirona 34,302 kote doyechina'on maanjo hakkeyon gettitonem. Eb gaawaton dabbim natoch kupphiyoch shiiche qanno giito tunono malletetonem. Maccona gaannechina'on ibaare shuuno konjo ichemmoch malletona, doye kexina'o boonoch beexxaa'och maacci gamiyon diciyona doyechina'on maanjoch yechiyona kotet kaatte xephona shuuraro kotton Dokter Desta Ganami biriitonem. Beshet natoch doyechina'ochi maanjo kotet doye kexina'och doyechina'ochi kuxona heyo kettito tunemmona, doyechina'ochi doyeniyo gallaame shaddo bekketo tunono tiijjitonem. Ebiye daakkona hiiqalli doyechina'och gurmaashina'ona barbare kuxina'on ibaariyona achome doyechina'och doye qiice kiice shuuno kotton malletetonem. Yoochi gallame daagge gaace qoppo tunet dame bushoona iiwittine phire gaaco Waachi kateme qeejocha kottetem. Gallamitino Tophiye dambittinocha immi shumboona giibet 2010 gurmaashena'ochi yoochi gallame daagge gaaco barbare gaawatena'ona giimoosh danehe kateme qeejje taate dane haanoch Taaddese Woldesenbet. Eb gallame gaace immi shuune shafiron kottit Waach kateme hille inde kantibeno doono Hunenya Taaddesi ebich gooroch bogettocha gallame gaace immi shuuno showe daqqona degiyoche yeeyitinoch beshoyich kottet qiicon daachecho tuniyoch gaaccimo tunon biriitone. Dame muccona boono kashon mucce beet indena'o beeto tunon shalligichit kantibeno, ebich damo immi kashe wodiye gallame shuunoch bulliyona ibaaremmoch ceegon beshitone. Kateme qeeje iibare koore kech wulleeno doono Felleqe Barbo qoodona showashena'ochi iiwittino quyo taatochi inde konje kaatte tunon gettichi, and kottet dame bushona gijjalli iiwe phira bosho yeshe uuche qemina'och yagemmo tunon malletetone. Kateme beechina'o gijjalli iiwe phira boshe gaacon boono danemmoch daakkitone. Kateme qeeje iibare koore kexo Ababi gime Tophiye maccena'ochi woraafe Bonge dame baankona ibaariyona dame imona gijjalli iiwe phira boshe gaace immi shafiron bi qannayon gettitone. E programona dame busho, shimi caappe biiye phiro, trakome biiye phiro, shukkaro, dame xu'o, goppiye biiye phirona, barbare shaahe gaacena'o ichemmina'o tuno malletete. Eb kottiye shafiroch kateme qeeje shuune tooxi yechina'o, daqqidaqqona beet yaabechina'o, qoppechina'ona kateme beechina'o danetete. Ogeetina shuchet no aade dabbechina'o, hanachish goorosh qannit haanena'o eboshin shaahiyete. Haanena'on giddiyaabe Tsiyoon Taaddel yago geddet. Echet no aade qannayena'o dabbemna'one ittosh beet beetoch gallame yago qaatet.